بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Ezîz birawo, ewro behsê ma seba kamil bîyenê însan o. Însan çitor, çito beno kamil? Çito beno însanê mukemmel, însanê olgun? Eger ma ju toximê genim ra hard de bikimê hard, bikimê binê vel, binê vel ve ağ bidimê, se beno? Ju değişiklik beno uza. Nu genim kamcî ray ra sono? Vernîyê genim de çi esto? Nu genim ju hedefê malumê xo esto yan çin o? Ve bi terefê kamcî hedef hereket keno nu genim? Toximê genim, ju deneyê genim, ewel de ju hedef ra teqîb keno. Ve bi terefê a hedef sono, hereket keno. Va seba resenê no meqsed, no hedef roşt keno, kamil beno. Yanî çi? Yanî no toximê genim ewel de bina hard de, hard de, binê vel de, binê velî de çi beno? Kok ceno. Ewel kok vezeno. Peydana sap vezeno. Ve kesk beno, rengê xo beno kesk. Ve qedeme qedeme tedrîcen ser vezeno, salkin beno. Ju deneyê genim çente ser vezeno, çente salkin beno. Ve no salkimo, no sero beno xermen. Ve bad ez xermen hem însano îstîfade keno ez genim. Kulî bitkîyo, sebzawo zê genim o. Kulî xo ju rayê roşt ve kemal ra taqîb kenî. Ve kulî xo ju hedefê xo esto, ju meqsedê xo esto ke seba dîno teyîn bîyo ez terefê Heq. Ve nîno o ray de sonê, o hedef de sonê. Şima eger ju dendikê, ju toximê say ra bi hard bikenê, biramê hard de, binê vel bikirê, ve ağ bidirê, no dendik, no toximê say, ewel de şima zanê ki ju hedefê xo esto no toxim. Ve bi terefê o hedef sono, hereket keno, ruşt keno ve kamil beno. Yanî no toximê kuçik, no dendikê kuçikê say ewel kok cêno, kok vezeno. Peydana sap vezeno. Ve peydana beno kesk, rengê xo beno kesk. Ve beno pîl, ve beno pîlter. Daha beno pîl. Her roz daha zaf nisbet be vizêr tekemul keno, kamil beno, beno girs, ruşt keno. Ve axir de çiçek vezeno, tomurcik vezeno. Ve no tomurcik, no çiçekî say beno say. No çiçek beno say. Na tertîb de kamil beno, tekamul peyda keno. Ve kar keno, hereket keno ve netîceyê in kar ma îstîfade kemî. Ez wextî ke beno girs, genim beno girs, say beno girs, sebzawo beno girs, meywawo beno girs, ma îstîfade kemî. Heq Teala her çî ra zano ve qudretê xo sınırsız o. Ve Heq Teala her çî ra xelq kerdo, yaratmış kerdo. Ve çitor no mewcudatê Heq Teala, yaratixê Heq Teala, çito benî kamîl, çito roşt kenî, çito bi terefê hedef sonî, meqsed sonî, Heq Teala muskno, nîşan dao. Ve însan çitur ve sebzawo, heywano, însano çitur, çito bi ve hedef resenê, kamcî vesîle ra, bak, ebe kamcî vesîle resenê no hedef xo, îno ra hem Heq Teala yaratmış kerdo ve bê ma muskno ve hazir kerdo. Meselen, bitkîyo, sebzawo, zê daneyî genim, zê daneyî say, toximî say, seba ruştê ve kemalatê xo muhtacê bê axê, muhtacê bê welê, hardê, muhtacê bê hewayê, muhtacê bê tîjê, yanî nûrê, roşaneyî. Bitkîyo muhtacê nîno yê, îhtîyacê dûn esto. Heq Teala hem axê ra, wel ra, nûr ra, tîj ra ve hewa ra xelq kerdo, yaratmış kerdo. Ki bitkîyo, sebzawo hem ez nîno îstîfade bikiro ve kamil bêro, kamil bibirî. Însanik ruşt bikiro, însanik kamil bibiro, însanik mukemmel bibiro gerê. Ama çito? Nu çito beno? Va kamcî program, bername, kamcî plan ve qanun? Kam zano ki can ve ruhê însan muhtacê çi yê? Can ve ruhê însan çi vazano? Çi îhtîyacê xo esto? Kam zano? Nura kam zano? Ve însan çito kamil beno, mukemmel beno, olgun beno? Kam zano nîno? Elbette Allahê însan zano, Heqê însan zano nîno ra. Çunke sadece fakat o yo ki însan ra xelq kerdo, sirhayê xelqê, yaratılışê însan ra zano, xeberdar o, xususîyetê însan ra, ruhê însan ra, bedenê însan ra nas keno. Muhtacê çi çi yê, çito roşt kenê, çito kamil benê. Heq Teala yaratmış kerdo ve o zano. Ve vernîya însan de çi esto, axiret de çi esto, xeber xo esto. Xeberdar o Heq Teala. Bi în sebeb Heq Teala hem yaratmış keno, xelq keno, hem kamil keno. Çitor kamil keno varlığı xo ra? Yanî ray muskneno, çitor însan beno kamil, heywano çitor beno kamil, bitkîyo çitor beno kamil, hemê varlığı xo çitor beno kamil, ju ray muskno. O ray de însan reseno bê maqsedê xo, hedefê xo. No ray ra hem Heq Teala muskno ve bê ma rusno. Seba kamil bîyenê însan, hem Heq Teala ju bernameyê, ju programê, ju planê, ju qanunê deqîq hazir kerdo. Ve no qanun ra, no plan ra, no bername ra, no program ra bê vesîleyê peyxamberan bê ma rusno. Ve axirin ve en deqîq, en mukemmel programê, bernameyê xo ra hem bê vesîleyê axirin peyxamberê xo, en son peyxamberê xo Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve alih, birayê hemeyê însano, hemeyê însano rusno. No programê, no bernameyê kamil ra ma vanmê dînê Îslam. Yanî ma şikînmê bê vesîleyê dînê Îslam bê kemalat biresmê, bê hedefê xo biresmê, bê roştê xo biresmê, kamil bimimê, mukemmel bimimê, olgun bimimê. Ez rayê Îslam. Evel Îslam ra doğru ve rast bimusimê, peydana emel bikimê. Yanî Îslam çi vato bikimê. Kamjî kar ra vato ki mekimê, mekimê. Bi în vesîle ma resemê bê kemal, bê hedef. Înşallah yavaş yavaş îno ra hem vanmê, detayî tevzîh damê ki Îslam çi vato, çi nivato. Înşallah yavaş yavaş îno ra hem vanmê bi îznê Heq ve ardemê Heq Teala. Heq Teala ma ra rayî rastê xo, rayî Îslam de, rayî peyxamberê xo Hezret Muhammed rê, rayî ehlî beytê xo, rayî destê îmamê xo, rayî xo Quran, rayî siratê musteqîm dûr mekero. Înşallah ma bê hedefê xo biresmê bi îznê Heq ve yardimê Heq. Ve axirî dawana anilhemdulîllahî Rabbîl alemîn.